Hi guys, good morning sakantinan. Chingade bagano namenga, baganosa chingade. Sakantian topi tika dakgipan bian captain. Saksade re·bajajok. Chinga saksanisanjok da·ode. Guicha joljolsa, buring joljolsa, toachia berne, matapesa, chingade baganko suru ka·na mia mo. Suru ka· means te a·bachengna mia. Nemna daruro video upload ka·gijaniko, antamo katgen. Antamo jan da·on katgen. Arata video tarinaba like, subscriberangan, followrangan ka·jaode, sharerangan ka·jaode mo. Angade ia videokon Facebookoba watgen, YouTubeoba watgen, Instagramoba watgen. Maina dal·a katta ningen maina kali roena. Jachumutari, skoka katari. Phone mana mang jengjok, ketala boha ningasam. Ipa pani tanggachi dangga nanggenba nike rep rep ka·pa, jaksi gniche rep rep nanggenba. Nige mena, baganko suru ka·chi namnya chinga. Nige mena dunchengjok da·ode, mo sakantinan. Pringnam.